Rimchakon ia Follow Till Target channel-na ripengrang mo. Da·o na·simang nikna gita man·enga mo Follow Till Target channel-ko ripengrang. Nemna ripengrang na·simang date-ko name dake niangbo, 24, 10 month, 2025 ong·a ripengrang mo. Nemna skangba chingde da·o maiko niangna gita man·gen ripengrang, previous result-ko nienba ra·angchenggen mo. Da·ode FR-ni gita, aro ian SR-ni gita niangtaigen mo. Da·ode first round-o baita number-ko kal·aha ripengrang, ian 83 number-ko kal·aha. Second round-o baita number-ko kal·aha, ian 41 number-ko kal·ahaba ripengrang mo. Indakemina da·ode ripengrang first round-o na·simangna unsuccess-ko man·ataha mo. Maina 83-ko anga on·ata dongja. Indiba anga 8 house-ni 86, 85-rangkosa on·a donga ripengrang mo. Indakemina ripengrang na·simangna game code-ko maiko on·atachim, ian na·simangna game code on·ataba mo. Game code on·ata na·simangna 1, game code 4, indakemina 7 1 on·aba mo. 4 7 1 on·a. Indakemina na·simangna thumbnail-oba iakode sure nemingna on·ata ripengrang mo. Sure nemingna on·ataba mo. Thumbnail-oba on·ata plus na·simangna ia YouTube, YT channel-oba na·simangna video-ni ning·oba on·ata mo 4 7 1. Da·ode ripengrang angni game code on·gipaoni SR-o mo, ia SR-o 100% successful ong·aha mo. Ia 4 house, 1 ending dake iakon game code-kon taridime kal·taiaha, na·simangna game code 100% successful mo. Jerangan ia angni game code gita kal·engachim FR aro SR, big big congratulation. Indakemina jekon anga membership-rangnaba on·achim, ian single anga maiko man·aha, single house 2 ending. Single house and ending maiko man·a. Membership-rangna maiko on·a, 1-ko on·aba mo. Indakemina membership-rangde 1-ko ia first round-o ra·ede bisongde loss ong·aha, indiba second round-o bisong recover ka·na gita man·aha 1-o. Indakemina membership-rangnaba big big congratulation. Da·ode ripengrang joljol bang·e somoiko ra·gija na·simang ian 24 date-na house aro ending-ko niangbo plus na·simangna game code-koba on·angtaigen ripengrang mo. Da·ode house line, iara ending line mo. House line-o mai house-ko man·aha ripengrang, name dakenba nirikbo, 7 house-ko man·a. Indakeminade ian 0 house-ko man·a mo. Indakeminade ending line-ode 5 ending aro 1 ending-ko man·aha ripengrang. Na·simang iako exchange ka·emina kal·angaibojok mo. Indakemina ianoni important gutiara badia ong·achim na·simangna select ka·e on·atgen mo, jedakode na·simang altubinba kal·angna gita man·gen mo. Iano important gutide na·simangna on·atenga iano 71. Uni ja·manode ian ong·a 75. Indakeminade 01 aro 51. Da·ode ripengrang na·simang name dake nikna gita ba ma·sina gita man·engahaba mo, ia four guti mo important, ian crossing line-onide. Na·simangni target-o meligipa dongengachim ong·ode na·simang FR aro ia SR-o na·simang kal·angtaina gita man·gen ripengrang mo. Angni game code-de na·simangna first round-o ong·jaoba second round-ode na·simangna ge·sani ge·sade 100% success ong·enga daily mo back to back mo ripengrang. Indakemina na·simang jerang ia angni video-ko ba angni channel-ko na·simang follow ka·engachim na·simang nikna gita man·engaba mo. Iako niangni ja·mano an·chingde joljol maiko nianggen ripengrang, hit gutiko nienba ra·angskanaha, na·simang iako screenshot ka·e ra·rikaibojok, jerang ma·sirikja gital dakemingna nitaibojok mo. Da·ode ian ong·a hit guti ne. Da·ode hit gutio na·simangna maiko on·atenga ripengrang, iano 32 namen sengbo. 32 nikemana de 32 ni value-ara 28 ong·enga. Aro uni ja·manode ian 40 ong·enga. Uni ja·manode ian 25 ong·enga. 06 ong·enga. 98 ong·enga ne. Da·ode ripengrang na·sima iako FR and S alo kal·angtaina gita mo. Badia guti most important guti ba nambatengachim na·simana select ka·e on·atgen, na·sima name dakenba nirikbo ripengrang mo. Iano 28 aro uni ja·manode badia guti important ong·e iano 40 dake mingnade badia guti important ong·e ia 06 important guti ong·e ripengrang ne. Na·simni target-o meli genchim ong·ode na·simang kal·angbo, jekon na·simni target baksa, idea baksa meli bate nikenga, na·simang nisu saimingba, tangtang choose ka·eba kal·angbo mo, iano normal kal·na nanggipa 32, 25 aro ian 98 mo. Una agreba na·simni target-ni gita ba idea-ni gita na·simang na·simni target-o jekon man·dapachim na·simangkoba kal·angna gita gualna nangja ripengrang mo. Da·ode na·sime iako screenshot ka·e ra·bo plus noto gate ra·bo, je dakode na·simang altu binba nie ra·na gita man·gen. Iako niangani ja·mano jerang ma·srikja gital dakeni taiboha, jerang ma·srika na·sima game code-ko on·ataigenok mo. Ian game code ong·taingjok ne ripengrang nambar kal·baani gita mo. FR bongbo na SR bongchina mo. Na·simna game code-ko on·ataigenok. Maiko on·atenga. 516. 516. Da·ode na·simna game code, nambegipa game code-ko on·ataenga ripengrang, 516. Da·ode na·sima iako maiming mai dake kal·na gita nanggen, F aloba kal·aibo, dakemina S aloba kal·aibo, mo FR SR. Na·simni target-o jekon na·simang meli nikenga, na·simni single calculation ka·e man·gipa jekon man·a, na·simang un baksa meli grikemingna 516 baksa kal·atbojok mo. Da·ode na·sime iako screenshot ka·e ra·bo plus noto gate ra·bo, je dakode na·simangba altu batemana nie ra·na gita man·gen mo. Iako niangani ja·mano normal gutirangko nienba ra·angskana ha ripengrang mo. Da·ode ong·gen ian. Normal guti ne. Normal gutio 88, dakemanade 00, aro uni ja·manode ian 77 mo kosak line nade pair number ong·engaha. Dakemanade ian 46, uni ja·manode 46, 08, 76. Da·ode ripengrang na·simani target-o badeko name nikenga. Ba angni target-ni gita na·simang kal·e nina ba taenggiparang donggenchim ong·ode na·simangna FR aro ia S alo mo. Na·simana name dakemingna on·atenga ripengrang, pair number-rangni gisepo 00 namen important guti ong·enga. Aro uni ja·manode badia guti ong·skaengachim ripengrang, iano 76 important guti ong·enga. Dakemina ian 08 important guti ong·enga. Na·simang iako FR aro ian S alo kal·angna gitade screenshot ka·e ra·bo plus noto gate ra·bo mo. Je dakode na·simang altu binba nie ra·na gita man·gen mo. Jerangan, yes, S alo mo, S alo 41-o mo. Angni game code on·gipa baksa. Maiko jerangan tarimingna kal·a man·achim. Ia 471 ia game code baksa previous to 41-o sawa 100% success result-ko man·a, hai comment ka·ate nibo ripengrang. Na·simana game code-ko ka·dongbenba thumbnail-oba on·achok, sure mo, SURE, sure on·achok, dakemanade jerangan man·achim, namprete comment-o ka·atpabo ripengrang mo, hai. Da·ode ripengrang, jeran iangni video-ko bon·ana chakchike nisoachim, nisongba sakantikon pilakon mitelbejok, name dakemina kal·angchimbo, sakantinan all the best ripengrang mo. De sakantikon, bye bye.